Ta'e moe 'ā 'oe, fenua Rapa Nui ē. A hare ka kore te telefoni ia, pi'i mai ena tore 'ō. Pi'i mai ena tore o pāpā, tore o māmā ē. A hare ka kore te telefoni ia, pi'i mai ena tore 'ō. Pi'i mai ena tore o pāpā, tore o māmā ē. 'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa. Ko au nei ko Tavari Pakomio, 'aroha atu ena ki a kōrua mai te aro nei o Moeroa. 'Ī a au 'i te hare nei o Chika, Raquel Roe. Māuru-uru a au ki a ia 'o te va'ai mai i te vaha nei 'ī mo 'a'amu 'iti-'iti māua ararua o ruŋa i tō'ona ha'atere, 'i ruŋa i tō'ona 'a'amu, mo mahia tako'a atu ki a kōrua i tō'ona aŋi-aŋi a roto i te roa ta'ato'a, mo 'ui-'ui o te vānaŋa hōhonu ki a ia pa he vi'e rapa nui. Chika, māuru-uru ho'i koe 'o te va'ai mai i tu'u vaha. Kī mai, ¿ko ai koe? 'Iorana tātou. 'O te rahi o te nu'u ko 'ite 'ā pē nei ko au nei ko Rahera, ko Raquel Roe, he vi'e 'ori a au o ruŋa i te henua, ka 58 ō'oku matahiti. 'E 'i te hora nei he māuru-uru atu ki a koe, he māuru-uru atu ki a kōrua tako'a e haka roŋo mai ena i te māua 'a'amu. E vovo, te tute o te 'aŋarinā ko te roa era pē nei ē: cultura. Ka 'a'amu 'iti-'iti mai koe, ¿pē hē koe i tu'u ai ki roto i te roa o te me'e he 'ori, 'a 'ai koe i ma'u, pē hē koe i tu'u ai? A koe pa'i, e ko rehu pa'i i a au, 'i te 'ōtere Haŋa Roa i take'a au i a koe 'i te ta'u ra'e. 'Iti-'iti nō 'ā koe, ŋā poki riki-riki nō 'ā, he nu'u 'ā koe 'i ruŋa i te escenario. ¿'A 'ai koe i ma'u, pē hē koe i tu'u ai ki te roa ena? 'I te roa era o te ŋā conjunto era e ai era, o te ŋā tropa era ko Mata o te Rapa Nui, Māmā Rari, ko pāpātio era ko Alfredo, e haka taŋi era tō'oku pāpā era ko Nato 'i roto i te rā ŋā conjunto. 'I rā hora ho'i, he kamiara mai ki te tropa nei, he kamiara atu ki te tropa era, ko tuha 'ā ia pa'i. Ya, i tu'u a au e tere era he 'a'aru i te piripō tō'oku pāpā era, ko ira ko roto ensayo, pē ira i oho mai ai ē, he o'o au ki roto i te hare hāpī, he 'a'aru, he oho au he piko 'i te ensayo o pāpā era ko Kiko, e hīmene era, pāpā Kiko pa'i, ana e ko 'ite 'ā e koe pē nei ē, ta'e he hīmene rapa nui nō tā'ana hīmene hāpī, hīmene hiva tako'a. Na'a nō mai a au e piko era au, e taŋi era au, e haŋa era mo 'ori, porque 'i rā hora pa'i te ŋā vi'e e 'ori era pura he roroa. Teina nō'oku ko Raquel Hare, ko Vicky Calderón, rauhuru o te ŋā poki e 'ori era pura roroa pa'i, pū'oko roroa, ya, a au pa'i me'e pigmeo. Ya. I oho era, 'i te vara tu'u ō'oku i te piko pa'i, i te hīmene atu mai tu'a, he ŋaro'a e pāpā era ko Kiko, he me'e mai ki a au: Vovo, ko oho mai koe. Mai rā hora i 'a'aru ai a au, he ha'amata a au e 'ori. E 'iti-'iti nō a au i o'o, i 'ori ai, he bailarina ra'e a au 'a pāpātio era ko Marco, 'i roto i te conjunto era ko Raŋi Moana. 'I rā noho nō 'ā māmātia era ko Mari ararua ko pāpātio era ko Marco, mu'a o te hare hāpī, te hare era o Māmā Rari. Ya. Ko ia nō, o sea, ko au nō tā'ana bailarina i ha'amata i oho ai ē, ha'aputu he oho pa'i i tā'ana nu'u, 'i rā ŋā matahiti pa'i ko Tito Pakomio, ko Neno e kī era e te amigo pa'i, e te hoa, ko rauhuru, rauhuru o te me'e. Ya, i oho era, e 11 ō'oku matahiti, he ai tō'oku reva ra'e 'ori, e 'iti-'iti nō a au, muri ko māmātia era Sara, ko pāpātio era ko Poki. ¿Ki hē? Ki Arica, ki me'e, he gira e tahi. 'O te profesora era ko Marambio ararua ko Sara Esteina, nā i aŋi-aŋi rō 'ā e koe, i aŋa i tā'ana tropa 'i rā, ya, he ma'u i a au pa'i, ko take'a 'ā i a au 'i roto i te hare hāpī a au e 'ori era pa'i, he ma'u i a au he haka 'ori 'i roto i te rā conjunto. Ko au nō te poki 'iti-'iti, he mascota a au o te nu'u era. Ya, mira-mira a au e tahi, porque e haŋa era pa'i mo 'ori ananake, he taŋi atu 'i tu'a. Pē ira tō'oku vida i ha'amata i oho ai, i me'e nei, i hio-hio nei, i ai nei tō'oku haŋa, tō'oku vārua e noho nei he 'ori 'e he 'āfa hīmene. Nā, e ai rō 'ā ka tāpura 'ā 'i roto i te CD pa'i tō'oku re'o pē rā pē nei, 'e māuru-uru ki te 'ori, a au i māhani ai ko henua nei, ko henua, rauhuru o te henua au i māhani ai. ¿E ai pa'i ō koe a haho? 'Ē ho'i, e ai au a haho 'o te me'e nei he 'ori ō'oku. Ia, he oho mai ē, poreko-reko te ŋā poki pa'i, ai poki hope'a era i kī mai ai ki a au e te kuini: Ko rohi-rohi au i a koe i te reva ō'ou a nei, a rā, ka noho ka hāpa'o ta'a poki a au, poki hope'a era. ¿Ko ai rō nā kuini? Ko Moncho. Moncho, ia. Ia, he aŋa māua i te gimnasio ra'e, hare hāpī 'ori o Rapa Nui. E nei kī nei 'i roto te vānaŋa hiva, 'i roto te vānaŋa kākaka he gimnasio, he academia. Academia de baile. 'I tō'oku hare nei, ia, te vahi pa'i o te kona, 'e te rua vahi 'ā'aku i 'auhau mai roto tō'oku kete, 'ori-'ori rau 'i roto conjunto mai nei ki rā. Ia, 'i roto te roa-roa pa'i o te matahiti o te 'ori, he hāpī he oho tā'aku ŋā poki, te ŋā poki nei, rahi te ŋā vi'e nei 'ori mai nei 'i te hora nehe-nehe nō, 'ā'aku i hāpī te 'ori, 'ā'aku. Me'e nei he 'ori, ta'e he makenu nō te hakari, nō kē, he vānaŋa koe, he aha te me'e era e kī era 'i roto te hīmene, hai mata, hai hakari, hai makenu ō'ou. Pē nei kī era o te 'arero hiva, esencia. Exactamente. Esencia. Pē ira au, 'o tō'oku pāpā, tō'oku matu'a tane era ko Nato, e here era 'i ruŋa i tō'ona va'e, he totoi au ki te ensayo o te ŋā grupo nei, pē ira au i ha'amata ai, i haŋa nei i te me'e nei he 'ori. Bueno, 'i roto i te rahi ho'i o te ta'u, 'i roto i te rahi o te mau ŋā poki tane 'o mau ŋā vi'e e 'ori era 'i mu'a 'ā, a au pa'i 'ina e tahi me'e 'ori i ta'e māta'ita'i pa'i e au, nehe-nehe ki tō'oku mata. I 'ero rō pa'i pē nei ē, kī rō, pē nei ē a koe, eres una de las maestras pa'i o te 'ori. Bueno, mo kī pē nei ē, parauti'a, porque 'ā'aku pa'i māta'ita'i, porque me'e ta'e haŋa ho'i 'ā'aku he 'ori, he ha'amā pa'i au. Ia, pero me'e haŋa 'ā'aku he hīmene. E ho'i 'ite. Ko take'a 'ā pa'i au i tu'u, mai tu'u hora ŋā poki 'ā mai, 'iti-'iti nō 'ā, e 'ori era koe 'i muri i te pa'ari, me'e hope'a o te nehe-nehe. E ho'i. Ia, ko koe i tu'u ena ki te 50 tūma'a, pura sabiduría koe. 80. 80 tūma'a, ia, ka rē nō atu i te tūma'a. 'E 'i tu'u u'i ō'ou e vovo, 'e 'i te ia hora nei o 'aŋarinā, a tātou ŋā poki tane, ŋā poki vahine, 'i roto i te roa o te hīmene, o te pāta'u-ta'u, o te kai-kai, o te rauhuru o te 'ono tupuna, o te 'ori, o te me'e ta'ato'a. E take'a rō 'ā koe pē nei ē, pa he pūai era 'ā o mu'a 'ā te pūai o te hora nei? Ko te riva i a koe i 'ui mai ena i te 'ui ena, ko mataku 'ā tō'oku hakari, ko ruru 'ā tō'oku hakari, ko rahi 'ā te matahiti e haŋa nei au vānaŋa a roto ŋā kona nei 'ā, mo ŋaro'a e te nu'u, e te ŋā poki ena e 'ori ena. Hora nei te ŋā poki e 'ori ena, tu'u 'ā pa he me'e ena, he aŋa, pa he aŋa ena o te oficina, tu'u he presente, he ŋatu i te pito-pito i te computadora, he e'a ki haho, he oho. Ŋā poki ta'e rahi te ŋā poki ena e 'ori ena hai māhatu. Ŋā poki e 'ori ena hai vānaŋa tire e kī ena, kai 'ite au pē hē te kī haŋa hai te vānaŋa rapa nui, e haka te'o-te'o nō 'ā i a rāua te ha'aaura'a, 'ina he haka kē i te me'e parauti'a mau o roto te rāua māhatu. E ai rō 'ā te vānaŋa mo tuhi o te me'e. E ai rō 'ā te vānaŋa mo tuhi, pero ko rehu 'ā i a au rā vānaŋa, tu'u 'ā pa he me'e nei, 'i te vānaŋa kākaka, he soberbia. Exactamente. Ia, mo kī ō'ou e tahi vānaŋa he haka tu'u atu i a koe, ia, he parte ia te violencia o te huru o te vānaŋa, he to'o mai te nu'u pa'ari, he haka tapa rau, ko ai kōrua, porque a mātou i te hora nei ki te ahi tutu, ki te nu'u 'amo mārama-rama ē. E ho'i. Ia, 'i te hora nei te nu'u mo oho ō'ou mo 'a'amu i tu'u 'a'amu, 'o mo haka take'a ō'ou i tu'u 'ite ō'ou, he kī atu, ko rū'au 'ā koe, ka e'a koe mai nā. Tētahi henua mā'ohi taina era o tātou, e here rō 'ā i te rāua pa'ari, ena e 'a'aru riva-riva rō 'ā, e mo'a rō 'ā. 'Ina au he kī atu pē nei ē, 'ina o te rahi o te nu'u he mo'a mai i a au o ruŋa rā me'e, pero e ai rō 'ā te ŋā poki mo kī atu ō'ou, he haka tu'u atu pa he me'e nei, ko ai koe. Ia, bueno, he noi nō pa'i tu'u 'āriŋa, he haka tapa, pero 'i te rāua roro, te rāua aŋa pa'i, te rāua ara 'ori, e ka hope'a ena, 'ina he e'a pa'i ruŋa te historia pē nei ē, tuvieron 'ō mo te 'ori, qué sé yo, e ko e'a, porque he aha, he noi ki ruŋa rā tema era tāua kī era hai vānaŋa kākaka, he soberbia. Soberbia. E ho'i. 'Ina he 'ori, te 'ori era nako era. E ho'i. He business. Te 'ori koe ana, 'ori ta'ato'a, 'ori mo 'ori ō'ou, he 'ori koe ta'e, mo ai he paratane koe, e 'ite nō koe mo 'ori mo aŋi-aŋi e te paratane era pē nei ē: he aha ta'a me'e era a au e kī era, hai makenu era tu'u hakari era ō'ou, hai makenu era tu'u mata, tu'u rima ō'ou, tu'u pū'oko ō'ou, me'e nei pa'i he 'ori mai te pū'oko ki te va'e. Ta'e 'o pē nei ē: he u'i-u'i nō koe i tu'u hoa, 'o he ta'e ea-ea koe i tu'u hakari ō'ou, koe 'ā koe mai ruŋa i te escenario. E aŋi-aŋi nō e koe mo ai pē nei ē: ko moto 'ā ananake 'i ruŋa i te escenario, ka e'a mai era anake, e ko tapa atu pē nei ē 'i o te rima ko iri 'ā, e hiu kai riho atu. 'Ina, he soberbia tu'u me'e nei o kī atu ē: e ai rō 'ā te 'a'ati rō te rāua. E ai rō 'ā te 'a'ati rō te rāua. 'E rā me'e, me'e ta'e riva, ke ta'e nehe-nehe, ta'e me'e nehe-nehe pa'i rā me'e. E ho'i, e ta'e au. E tahi 'ui haka 'ou nei. Nā pa'i ko pāhono mai 'ā i te roa o te ŋā poki o te ta'u nei 'ī. I oho rō koe ki te me'e era o FestPAC? 'Ina au kai me'e, porque 'i vāeŋa 'ā i haka noho mai ai au e te marite 'i haho. Me'e visa ESTA era, nu'u rahi nu'u haka noho mai, o sea, o te roa nei he Rapa Nui, e toru o e rima pēaha i haka noho mai ai, pero el sistema mau 'ā o te marite, i te me'e era pa'i ko o'o atu hau ena o tātou o te pā'iŋa henua hiva era, ko aŋa atu ai te rāua tūta'e. Ia, he huru rō era i a tātou. Ia. 'O ira au ta'e oho ai, pero nō atu, e tano nō 'ā, o sea, e haŋa rō 'ā pa'i koe mo oho, pero bueno. Ko au te me'e i tu'u, e rā nei te mātou aŋa pa he kori. E ho'i. Pero i tu'u rō au māta'ita'i rō, ta'e ta'ato'a presentaciones o te ao ato'a. Ia. He Tahiti, Marquesa, he Aotearoa, 'e ŋā motu riki-riki era, 'e ko Rapa Nui. Me'e nehe-nehe mai ki a au, e vovo ē, o te ŋā conjunto era o haho, e 'ori nō 'ā i te 'ori haumārū era, tupuna era. Ia, ta'e ho'i mo haka ta'e au 'o i tātou taŋata. E haka hāhine era ho'i a au i rā ŋā me'e. I rā mana'u. He noho pa'i ō'oku he māta'ita'i i tātou ŋā poki, i tātou conjunto, e haŋu ri'a-ri'a. Haŋu ri'a-ri'a. Pero pa he rahi era o te haŋu, te rahi o te ta'e ti-tika. E hoi, e hoi. 'Ī he vā-vā atu, 'ī he vā-vā atu, vā-vā mo 'ite tātou 'i roto tātou 'ā. A au ho'i, me'e ta'e haŋa 'ā'aku mo aha, te hā'aura'a au ana kī atu. 'I te hora nei, e ai rō 'ana ho'i he 'ori o tātou he hoko, e ai rō 'ā te 'ori o tātou he tango, o haho pa'i to'o mai, to'o mai, ha'o ai. Rauhuru tātou 'ori. Pero a au 'i te hora nei, kai vuto mai ki a au, porque ko take'a 'ā au hai mata nei ō'oku e 'ori mai ena i te 'ori, e haka taŋi mai ena i te pahu o te Marquesiano. 'Ite 'ana ho'i au e tu'u me'e nei ki te tariŋa o nā taŋata, o nā nu'u ena e haka taŋi ena pē nei ē. E uai te 'ite rō. E hoi. Ia, tu'u mātou ki te Marquesa, e ma'u mai koe i te música o te Marquesa ki nei haka 'ori, me'e ta'e haŋa 'ā'aku. Pero ka aha, ko aŋa 'ā rāua, ko ai koe, bueno, he mana'u ō'oku. Me'e ta'e haŋa 'ā'aku mo 'ori i te 'ori de salón, por ejemplo, e kī ena e te hiva, hai hami. Hami pa'i mo hoko ō'ou, mo haka matara pa'i ō'ou ki te tama'i koe, hai hami. Pero e ko vuto mai ki a au, e ko tano mai ki roto tō'oku idea nei, pē nei ē: he uru au i te hami mo 'ori ō'oku i te sau-sau. Te hā'aura'a. Ta'e 'o pē nei ē, e 'ori rō 'ā te nu'u ena. Nā, e 'ori rō 'ā hai hami i te sau-sau. Take'a 'ā, ia. Ia, tako'a, 'ina he hāpī i te ŋā poki i significado, i te hā'aura'a, e fa'a'oroma'i. Ai, disculpa mai koe. 'Ina he hāpī i te ŋā poki pē nei ē: te sau-sau e ai rō 'ā tō'ona ciencia. He vi'e pa'i e tahi e maquilla 'ā i a ia mo e'a ō'ona mo ha'apeu pa'i mo 'ori, ha'apeu pa'i ki te me'e, ia, e u'i rō 'ā ki roto te hi'o, e hahari rō 'ā i a ia, e haka take'a i tō'ona nehe-nehe pa'i. Me'e nei ho'i o te hora nei, e e'a nō 'ā ki mu'a, ko ti'a, māuru-uru, 'iorana. 'Ina he hāpī ki te ŋā poki. 'Ātā pa'i, sau-sau, take'a era e au, he hāpī atu ki a koe, he ra'e pa'i, 'ai koe ka paru i a koe. E ki te hahari, haka take'a pa'i koe, e ka. E tahi. Ka e'a pa'i koe ki te tama'i, te hā'aura'a. E tahi 'ui nei. Me'e faufa'a ki a koe, e vovo ē, te roa era o te 'arero? E hoi, e hoi. Au ho'i, 'ai, haka roŋo mai. E kī nei au ki tā'aku ŋā poki nei, ŋā poki nei ho'i 'ā'aku, 'i te hora hope'a era i ha'amata ai ananake i mataku ai, i veveri ai mo 'ite rāua i te vānaŋa rapa nui. Pero e ai rō 'ā tako'a, me'e e ai rō 'ā tako'a mo 'ui atu ō'ou i te vānaŋa, he vānaŋa mai te rapa nui i te rāua vānaŋa ena, kōrua e 'ite ena. Ka puru te puerta. Ka puru te puerta. E hoi, ka puru kōrua i te ventana, ka puru, e 'ite kōrua, e noho kōrua, e hāpī kōrua i te kōrua 'arero mai ta'e ŋaro. Bueno, pa he toto nei o tātou e ŋaro e oho atu. Pē nā ho'i au i ha'amata ai, porque au pa'i, ta'e pa'i 'ite 'ā e te taŋata pē nei ē, ta'e pa'i au 'i ruŋa i te motu nei au i poreko ai. Ya. Tō'oku pāpā pa'i he rapa nui, tō'oku māmā he hiva, pa he ŋā nu'u rapa nui ta'ato'a oho era ki a Tire, e kimi 'ā pa'i te rāve'a. Rāve'a moni, te rāve'a kai, me'e ta'ato'a. Ya, 'i te me'e era 'i rā au i poreko ai, kī mai e tō'oku pāpā era ki tō'oku nu'u matu'a, pāpātio, taina: 'Ina kōrua ko vānaŋa ki te me'e era hai 'arero tumu. A ia he Tire, ka vānaŋa tō'ona 'arero. Ya, i maneŋe i oho mai era pa'i au, he kī pa'i au ki tō'oku matu'a, he aha pa'i koe e 'ino ena, he aha pa'i koe, pero 'ina tū koro era kai 'ite pē nei ē, tū vānaŋa ta'ato'a era e vānaŋa era ananake, ko aŋi-aŋi tahi 'ā e au he aha rā me'e, me'e nō, 'ina au kai 'ite mo pāhono. Kī mai ki a au e tō'oku pāpā era, e ko puē au mo kī ki tū nu'u taina era mo ta'e ha'ati'a, porque i oho ai mai Rapa Nui ko vānaŋa era 'ā. 'E a koe pa'i 'i rā koe i poreko ai, ya, ō'ou pa'i te henua era, ka hāpī tū 'arero. Pe mu'a ka oho ena, hāpī koe i te 'arero tumu, porque nā 'i roto i a koe. Ya, i tu'u mai era pa'i au 'i te 74 matahiti, 74. He tu'u pa'i au ki te hare hāpī, e tahi pā'iŋa he ŋā poki Tire, e tahi pā'iŋa he ŋā poki Rapa Nui. 'E ko au 'i vāeŋa tini, porque tū ŋā poki Rapa Nui era, 'ina he pamu mai, porque 'ina pa'i au he vānaŋa i te tātou 'arero, 'e tū ŋā poki Tire era, he huru pa'i ō'oku mā'ohi era ia. Hoa. 'Ā 'ai i a au i to-toi ki te pā'iŋa Rapa Nui era? A Merina. Auē, tō, a Merina Manutomatoma. Ya. He me'e mai ki a au pē nei ē, no ko vānaŋa Tire atu ki a koe. Pero 'ite 'ā a au pē nei ē a koe e aŋi-aŋi rō 'ā. 'E tō'oku así. Ya, haka roŋo mai kī atu ena. 'Apō, ma'u mai koe i tā'aku ko te pika paka-paka, o te ananā, o te pata, o e tarkī. Ko aŋi-aŋi 'ā, sí, mañana tengo que traer esto, esto, ya. Cacha he oho pa'i e Merina pē nei ē, tū au era 'ō, he vānaŋa nō, ta'e puē, pero ko aŋi-aŋi tahi 'ā. Ko ia pa'i te dueño o te piroto, o te taura, o te pahu era mo luche, o te poro, to'o mai au he haha'o mo arquero, hāpa'o e tahi goro, haha'o rō mai, he tiŋa'i a au ki tō'oku hahatu. Māuru-uru au ki a ia, te kai pa'i kī ai ki tū ŋā poki Rapa Nui era pē nei ē, e mo'a tātou, e mo'a tātou i te kope era i 'ai, ka aha rā pa'i, 'i a Tire i poreko ai, ta'e 'i nei, pero te riva, ko aŋi-aŋi 'ā i te tātou vānaŋa. He pāhono te me'e mo ta'e riva mo me'e-me'e. Así que, mātaki mai pa'i te 'ōpani e te pā'iŋa Rapa Nui era, ha'amata pa'i au he vānaŋa pē nā, ka ma'u mai te cuerda, he te tarro luche. He kata pa'i te ŋā poki, ya, ka kata era. E kī ō'oku hape 'ā, ya, mo te tētahi ta'u, he 'ite pa'i au mo pāhono. Pē ira i oho ai ē, ki te hāpī mai e tō'oku māmārū'au era ko Rū, 'e te pāpātio, 'e te ŋā poki Rapa Nui. I tu'u ai au ki te roa nei ko 'aŋarinā ē, ana ŋaro 'ā au i te 'arero tumu. 'E 'ī au e haŋa rō 'ā mo 'ui atu ki a koe, 'o tū mahana vānaŋa era pa'i tāua ararua. 'E 'ite 'ā a au pē nei ē, 'i ruŋa i te tātou motu ko 'ī ri'a-ri'a, e ai rō 'ā huru kē, huru kē, huru kē. Pero he aha te me'e hope'a o te mamae ki a koe, o te tātou noho iŋa, ha'atere iŋa 'i ruŋa i te tātou motu, 'i roto i te tātou hua'ai? Ai, ya. He 'aroha i ta'e mo'a i te hua'ai, i te nu'u tu'u mai, visita mai ki ruŋa i te henua. He mo'a. Tā'aku me'e sufre, he ta'e mo'a o tātou i tātou 'ā. 'Ī au he 'a'amu atu o ruŋa i a au, 'o kī rō e vā-vā a au i te nu'u, pero he haka tu'u he 'ite e kōrua pē nei ē, vānaŋa nei, nā e teka mai ena 'i ruŋa i te henua. Nā te ŋā poki, nā te matu'a vahine e tōtōā mai ena i te rāua ŋā poki, te matu'a tane nā e tōtōā mai ena i te rāua ŋā poki. Nā te ŋā poki e tōtōā mai ena i te rāua matu'a vahine, i te rāua matu'a tane. He taparahi ta'ata, 'ina he mo'a toe pē hora tuai era. Hora tuai era ko 'ite 'ā e au, e ai rō 'ā te me'e nei he taŋata 'ata hau i te pūai pa'i, ko rāua te capitán. Pero e ai rō 'ā te me'e 'i roto i te hua'ai, e ai rō 'ā te me'e he mo'a ki te korohu'a, ki te matu'a vahine, ki te matu'a tane, 'e ki te taina, ki te me'e, me'e hā'ū'ū he nu'u 'i rā hora tuai era. 'Ina he 'ōhumu, 'i te hora nei ko 'ōhumu tahi ananake, ko fa'i'i tahi ananake, 'e 'ina he mo'a 'i roto i a tātou, 'ina he mo'a mai tā'aku ŋā poki nei, 'ina au he mo'a i tā'aku ŋā poki nei, 'o ira au kī atu ena he vānaŋa atu mai ruŋa i a au, 'o kī rō pē nei ē, e vānaŋa au mo te tētahi. Ia, pē hē au ana aŋa i te me'e era, nē, e ai te rāve'a mo noho kōrua mo 'a'amu kōrua ŋā poki, 'o mo ai te ente e tahi e kī ena i te vānaŋa Hiva, o te tātou nu'u rarahi, mo oho ki te hare o te nu'u. Pātōtō te 'ōpani mo 'ui, pē hē rā koe, pē hē kōrua, pē hē te kōrua me'e, porque mo ai kōrua pē nei ē, he tiaki pē nei ē, he turu atu he horo i tā'ana poki, 'o he turu atu he horo i tō'ona pāpā, i tō'ona māmā, e ko turu atu, que ai rō 'ā pa'i te ri'a-ri'a. Ia, tā'aku me'e haŋa. Nā te aŋa e aŋa mai ena, 'ina he faufa'a mo te henua, ka u'i te me'e, te aŋa e tahi, te ente e tahi, kai 'ite au pē hē te kī haŋa i te vānaŋa mā'ohi. Mo oho e tahi tropa, mo tu'u mai ki nei, pē hē rā koe, pē hē, pē nei, pē rā, pē rā. E rā te me'e e tahi e kī rō 'ā au ki te taŋata. Siempre he tai'o ō'oku ki roto i te Facebook pē nei ē, sentimiento pē o te taŋata, pa he me'e ena 'ai i a koe, e vavai te kī haŋa era pē nei ē, te autoridad no hace nada. E au kī atu e tahi me'e ki a koe, e Vovo ē, ki a kōrua tako'a. Mātaki te 'epe, e 'iti i te haka roŋo. Te estamento, te organismo, e ai rō 'ā. 'Āmui ki te me'e ena koe e vānaŋa mai ena, he violencia pa'i 'i roto i te hua'ai. 'Ite 'ā pa'i e tātou ta'ato'a, e te mahiŋo ē, pē nei ē, e ai rō 'ā tētahi me'e. Pa he caso era o te porovō rake-rake ena, e haro-haro mai ena e te nu'u. 'O haraoa tea-tea ena. E hoi, 'e tētahi atu. Ia. 'Ai te ley ko aŋa 'ā i tā'ana ordenanza, me'e ta'ato'a. Pero koe, pa he ciudadana o te motu nei, 'ī, i take'a era e tu'u mata ō'ou pē nei ē, 'ai te kope ko me'e, 'ai e ta'e au mai era, 'o 'ai e tōtōā mai era i te tātou ŋā poki hai me'e rake-rake, obligación ō'ou mo hā'aki. E hoi. 'Ina hoi necesita ō'ou, hora era ko hā'aki era, mo haka 'ite ko ai koe. Kī nō koe i te 'īŋoa o te taŋata, te número o te hare, te kona o te hare, he oho pa'i te nu'u, te ley, te estamento, te organismo ena koe kī mai ena, he actúa. Pero mo momou kikiva nō tātou ta'ato'a, he pasa tahi te ŋā me'e era. Mau atu koe, he ri'a-ri'a hoi te nu'u, he ri'a-ri'a te nu'u, 'o aha, 'o puru koe i tā'ana poki, 'o puru koe i tō'ona māmā, 'o puru koe i tō'ona pāpā. 'Ina hoi ko ri'a-ri'a, e Vovo ē, porque ka puru era 'i nei, he iri a koe i te mahana tāpati he visita, ma'u hai potu. E hoi. 'Āhani 'ō ta'a me'e tari rō 'ā ki haho, he ma'u atu a haho, ia, he ri'a-ri'a pa'i tāua, porque kona era o haho, 'e ko 'ite 'ā e kōrua pē nei ē, he taparahi ta'ata. Me'e nei ho'i tātou o nei he hotel. E hoi. 'E ma'u koe hai moa asado i te mahana tāpati, te potu, te bebida, te yogur, ma'u te cinco estrellas, televisión, he aha, 'o mo māta'ita'i, ia, he noho pa'i rā tiempo era ka oti era. Ia, ia, 'i ruŋa i tō'ona motu 'ā. 'Ina kōrua ko ri'a-ri'a i te me'e nei pē nei ē, i u'i era kōrua i te rake-rake, te mahiŋo ē o te tātou kāiŋa. E ai rō 'ā te me'e rake-rake ko ha'atere 'ā. 'Ai te rei kurito era, 'ā? 'Ai e tiaki mai era, 'ai me'e haŋa he información. 'E 'ina ho'i necesita o kōrua mo kī pē nei ē, ko au ko me'e. Haka kī nō kōrua pē nei ē, 'ai te kona tanto, te hare tanto, 'ai e tiŋa'i mai era te kōrua hua'ai e tahi, 'e tā'ana poki pē rā pē nei, hā'aki kōrua. Pē hē pa'i mātou te autoridad ana 'ite. Ko vari ho'i au ko a te ara, e vovo ē, he u'i atu i tō'oku hare, 'ā, 'ai o te hare o Chika. Pero 'ina au kai 'ite e aha 'ā Chika 'i roto. E ho'i. 'E ko pu'e au pa he rei mo tu'u atu o patoto i te me'e. Ia, e vovo, 'ui hope'a. Ia. Hāhine 'ā pa'i tāua minuti. Ko te poto-poto. Pē ira. Te minuti va'ai mai e te muni. Ia. E haka poto-poto nō koe ana pāhono. E haŋa rō 'ā koe ki te muelle o 'ina? 'Ina. E atún. 'Ai, haka roŋo mai. Pa he me'e kī mai era ki a au e te kope e tahi, ko kī atu 'ā ki a koe tako'a. Ka hope'a ena, he 'ī mai tātou e te kō'ura. Tātou ŋā haŋa riki-riki ena e ai ena, mo e'a o tātou ŋā poki, te tātou kenu, te tātou pāpā mo oho ki te tātou parehe ika mo kai, mo hā'iki mo tātou 'arumāmā. Mo ai o rā me'e e ko ai haka 'ou tātou vaho-vaho mo e'a. 'Ā 'ai te hāpī, e vovo ē. Buena. 'Ā 'ai te hāpī o tātou mau 'ā. 'E nā te ku'i-ku'i e kī 'ana pē nei ē, ko 'ī 'ā te taŋata, ko hāipo-ipo 'ā te Rapa Nui ki te nu'u o haho, 'e ko ho'o 'ā i te rāua firma ki te 500.000. 'Ī mātou pa he kore 'ī, pa ko kī 'ā mātou ki te Ministerio del Interior, haka kore te Unión Acuerdo Civil. Ya. 'E no va a correr más 'i ruŋa i te motu nei. Porque he aha, he oho chica, he hāipo-ipo ki te haitiano, he 'auhau e te haitiano 500 lucas, 'e 'apō, 'apō era, he separa, he divorcio sin ni un problema. Mo rava'a a mātou i te ŋā ley era e toru tuki o roto i te ley era. Mo huri, ko te 'aroha i a kōrua. Ko te 'aroha i a kōrua. Tari mai te taŋata mo haka aŋa, e cumple era e 6 'āva'e, i ta'e tano era, ka haka eke ki ruŋa ki te manu, ka haka hoki. Mau atu koe, ai rō 'ā e hoki haka 'ou mai. Te hoki mai me'e kē, pero ta'e mā'au e ma'u mai. Ai rō 'ā te vaha e tahi mo controla o te nu'u era. 'E mai te vānaŋa haŋa a mātou 'aŋataiahi era i te tema ko tu'u mai 'ā te nu'u o te carga demográfica, solicita 'ā pa'i mātou ki te presupuesto mo haka tere mo 'auhau te taŋata mo aŋa seguimiento. 'E mo oho mo rara hotel 'iti, restaurant 'iti, kona 'iti, hotel 'iti, qué sé yo, mo u'i pa'i pē hē te situación o te taŋata. 'E ia. He aŋi mau 'ana ho'i, e vovo ē, poto-poto ri'a-ri'a. E ho'i. He minuti te me'e i va'ai mai. Kai reka-reka hio tāua vānaŋa. No atu, mo e kore i a koe pē nei ē, ai rō 'ā te 'a'amu e tahi ko graba 'ā pa'i tāua, 'ī au he muraki haka 'ou mai, me'e 'ata roa-roa pa'i rā me'e. Ah ya. E 1 hora. Tano 'ā. Nunca pa'i take'a i te mōrī o te ra'ā, pero hai au, 'ī au he ma'oa tahi mai rā ŋā aŋa era o te tiempo era o te pandemia. Mo haka māta'i-ta'i ki a kōrua, e te taŋata ē, i te 'ata o te nu'u ko ŋa-ŋaro 'ā. Te koro era ko Katika, pe Vito Tuki, Papano, kuā Makere, pe Mata Tuki, e ŋa-ŋaro 'ā. Así que ha'aoroma'i mai te poto-poto, ko 'ite a au ko romi 'ā kōrua, pero he minuti i va'ai mai, 'ī au he moto mo tu'u ki te hora e 1. Ya, pero he me'e i va'ai mai. Así que, 'iorana kōrua te mahiŋo, māuru-uru o te vaha nei. Ta'u ena tātou he piri, 'iorana tātou ta'ato'a. E ita e moe ia oe, fenua Rapa Nui ē. Ka hare ka kore te telefonia, pī mai ena tō